अज्ज पुत्रदा कास्ती ऐ ते एह्दी कथा शुरू करने कोला पैह्ले इक बारी बड़े प्रेम ते भक्ति भाव कन्नै बोलो, "नारायण भगवान की जय, एकादशी माता की जय।" कुंती पुत्तर धर्मराज युधिष्ठिर कृष्ण भगवान गी आखदे, "हे भगवान, कृपा करियै तुस मिगी पौष म्हीने दे शुक्ल पक्ष दी कास्ती दा नांऽ ते एह्दी कथा सनाओ।" ते कृष्ण भगवान आखदे, "इस कास्ती दा नांऽ पुत्रदा कास्ती ऐ ते इस बर्त च नारायण भगवान दी पूजा करनी।" फिर इक पौराणिक कथा सनांदे कि पुराने समें च भद्रावती नगरी च सुकेतुमान नांऽ दा राजा राज्य करदा हा ते ओह्दा कोई पुत्तर हैन्नी हा। राजा ते ओह्दी रानी शोभ्या दोनों बड़ी चिंता च रौंह्दे हे ते उंʼदे पितर बी रोंदे हे कि एह्दे बाद सानूं कुʼन पिंडदान करग। ते राजा बी दिन रात बड़ी चिंता च रौह्न लगी पेआ ते इक दिन उन्न अपना शरीर त्यागने दा विचार कीता। पर आत्महत्या करना महापाप ऐ, एह् सोचियै ओह् जंगल च चली गेआ। जंगल च भुक्खा त्रेहाया, पानी दी तलाश करदे करदे उसी इक सरोवर मिलेआ, जेह्दे चारों तरफ मुनियें दे आश्रम बने दे हे। ते राजे ने घोड़े परा उतरियै ते मुनियें गी दंडवत प्रणाम कीता। ते मुनि बी राजे गी दिक्खियै बड़े खुश होए। ते राजे ने पुच्छेआ, "हे मुनीश्वरो, तुस कुʼन ओ ते इत्थै किʼयां आए दे ओ?" ते मुनीश्वर आखन लगे, "अज्ज पुत्तर दी इच्छा करने आह्ले गी संतान देने आह्ली पुत्रदा कास्ती ऐ ते अस विश्वदेव आं ते इत्थै सरोवर उप्पर स्नान करने आस्तै आए दे आं।" ते राजे ने आखेआ, "हे मुनीश्वरो, मेरे बी कोई पुत्तर हैन्नी ऐ ते जे तुस मेरे पर खुश ओ तो मिगी पुत्तर दा वरदान देओ।" ते मुनियें आखेआ, "भई तूं इस कास्ती दा बर्त कर ते जरूर तेरी इच्छा पूरी होग।" ते राजे ने मुनियें दे आखने पर पुत्रदा कास्ती दा बर्त कीता ते दूए दिन पारण करियै बापस अपने मैह्ल च चली गेआ। ते कुछ समें बाद राजे दे घर राजकुमार पैदा होआ, जेह्ड़ा बड़ा अत्यंत वीर, धनवान, यशस्वी और प्रजा दा पालन करने आह्ला होआ। भगवान आखदे, "जेह्ड़ा कोई एह् कथा पढ़दा, सुनदा जां सनांदा ऐ, उसी अंत च स्वर्ग दी प्राप्ति होंदी।" बोलो कृष्ण भगवान की जय, एकादशी माता की जय।